Pare, ang matutun. Ba, pare, wala tang pulutan tayo ini. Tara rin, kutang tala rin, kutang tala. Boss, pwede kaya pong mangutang? Ba, pwede naman. Ba. Ay, ini, da, manutang ka kaya? Takal na. Ay, hindi po. Mangutang, mangutang ka po. Mangutang. Mangutang nga mo eh. Mangutang. I Buratsi po. I Buratsi. Bulati. Bulati. Bakit? Putakti. Nanung kailangan yu kaya, wari? Magrenta ke pu sanang motor eh. Motor. Paring kai. Iya, kai to. Alwa i Buratsi to. Ano yan, Bulagti? I kai, Bulagti. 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 Ari, Bulagti. Bulakti. Ah, Bulagti. Ah, Bulakti. Bulakti ya po. Ay, sorry po, Black Sapi. Turu mu na, pare. Ano ko na balita? Ikit-ikit ang dalan. Diretso kayo. Tsaka yung kumorba. Ay, diretso kayo. Tsaka yung Pagpagulan mu naman ding bisita tamu. Ali, pare, makanini. Diretso ka karin. Patse menakit kang masanting a lalaki. Ha? Wa, i na ita. Wow! Masanting a lalaki. Masanting a lalaki. Pero ing itsura na ya, masanting. Ano rin kailangan? Kailangan sanang motor po. Ha? Kailangan mi ya bukas. Are, tara, tang motor. Are, tao. Oo. Kaya lang ita, kaya lang ita. Nanu rin buri yu ken? Puti. Tang puti ka ako, tang puti. Tang yellow. Tang yellow. Ah, ausan ye pa i Bulakti. Ausan ya. Wow, yang mika balu ka rin. Salamat, boss. Salamat, boss. Okay, sige, sige. Pasensya na kayo, boss. Itang yellow, eh, Bulakti bre. Na, boss. Itang Bulakti. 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 Itang yellow, eh, bre. Bulakti. Itang yellow, eh, bre. Itang yellow po. Kanino po itang yellow, pare? Kang Bulakti ya naman to. Ay, o, sige. Itang maputi, kanino ya? Kang Bulakti ya naman. Bulakti ya naman to. Mayistorbu tamu, mayistorbu tamu. Ay, di ba? Bakit yun na pala yung Mangutang sana. Good evening po. Good evening po. Nanung buri yu? Kutang mi pu sana kung nokarin ya makatuknang i Boss Putakti. Boss Putakti. Yan naman ang mga putakti. Tapong magparenta karin. Bulakti ing lagyu na. Sorry po, sorry po. Ya wi, ot bakit? Pasensya na po. Magrenta ke pu sana. Gamitan mi ya bukas. Gamitan ya. Magrenta kayo motor? Opo. Sanung buri yu ken, yellow o maputi? Ini pu sa, ini pung yellow, magkanu ya? 500. Maputi po. 500 ya naman. Pares la pu ne. Pilan ya pu asake ini? Ing yellow o maputi? Ini pong yellow. Ing yellow, atlu. Ay, maputi po. Atlu mu naman. Oh, no! Nanu po ing gas da rin? Po, ing gas da po. Ing yellow kasi, unleaded ya gas. Ing maputi po? Unleaded ya naman. Unleaded ya rin? Balang ya. Nanu pong mabilis karin? Ing yellow o maputi? Ini pong yellow. Ing yellow, angga keng dinalan pulayi. Ing maputi po. Ang kaya naman. Yes, ya. Sa, sa, pili. Magulo ya naman yata. Nagla kayo, uli. Ali, i-check mi la pu. I-check mi la pu, nung ala nang pung sira deni. Wala po sira. Totoo na nini, maputi sira ya, gagana. Ini pong yellow. Ini yellow. Ya naman, gagana. Yes, ya. Arkilan yu na, uli. Nanu, manarkila ka ta pa? Pare, kit tana mu, kit tana mu kayi metung. O, sige, tara. Ang kayo mo Sige po, kita na kayo po. Sige po. Kit tana mu, mangutang na ke pu. Magbalik kayo keni! Magbalik kayo! Hoy! Sige ba yung, sige ba yung Ay, agad pala, pare. Tama yung damdam. Itang maputi, itang yellow. Puti, itang yellow. Oy, oy, oy. Oy, gusto nga tayo pa. Keni, keni, keni. Ano? Ano? Ano po? Nakapanarkila kayo? Nanu, itang yellow o itang maputi? The yellow. Itang yellow. Yes, ya.